یہِ چھُ سیوٚد باسان سٔرَف۔ یورٕ چھِنہ مگر گرِ تھوڑا کٲم، خانٛدرٕچ تیٲری وغیرہ؟ خانٛدرٕچ تیٲری چھِ وۄنۍ اَکھ زٕ دۄہ تہٕ مگر یہِ چھِ، یہِ ہسا اَمہِ کھۄتہٕ کٲم چھِنہٕ کانٛہہ، ساروی کھۄتہٕ بٔڑ کٲم چھِ یِہوٚے یُس دیٖنٕچ کٲم چھِ۔ گوٚو مےٚ زبردست ہٲٹ، کیازِ کہِ أمۍ چھُ لیوٚکھمُت آپ کے پاس مٹی کا گھر ہے۔ ہے گایز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آئی ہوپ کہ جگر میٖن آسن سٲلِم ٹھیٖک۔ یہِ کومینٹ وٕچھِتھ گوٚو مےٚ زبردست ہٲٹ، کیازِ کہِ أمۍ چھُ لیوٚکھمُت آپ کے پاس مٹی کا گھر ہے۔ ہاں ہاں، چلو میں مانتا ہوں میرے پاس مٹی کا گھر ہے، آپ کے پاس بنگلہ ہے، سب کچھ ہے، مگر لاسٹس چھِ اَسہِ ساروین میٚژِ منٛز وَسُن، سیم میٚژِ منٛز۔ تو پھر یہ گھمنڈ کس بات کا جناب؟ خیر چھوڑو ان لوگوں کو، تو کرتے ہیں آج کا پیارا سا ولاگ سٹارٹ۔ اَسہِ چھُ کینٛہہ ٹایم پتہٕ خانٛدر، یعنی کینٛہہ دۄہ روٗزۍ۔ ابا درٛاو وٕنہِ سوپور۔ ابا، ژٕ کیٛاہ کرنہِ درٛاوُکھ سوپور؟ سوپور درٛاس بہٕ، اَسہِ چھُ اجتماع، پوٗرٕ J&K یُک اجتماع چھُ، اور چھُ ضروٗری واتُن، آز گٔے زٕ رٮ۪تھ ترٕے تیٲری چلان۔ یورٕ چھِنہ مگر گرِ تھوڑا کٲم، خانٛدرٕچ تیٲری وغیرہ؟ خانٛدرٕچ تیٲری چھِ وۄنۍ اَکھ زٕ دۄہ تہٕ مگر یہِ چھُ، یہِ ہسا اَمہِ کھۄتہٕ کٲم چھِنہٕ کانٛہہ، ساروی کھۄتہٕ بٔڑ کٲم چھِ یِہوٚے، یُس دیٖنٕچ کٲم چھِ۔ یہِ چھِ کٲم صاحب صٲبن ہٕنٛز کٲم، یہِ چھِ نبی والا کٲم، یہِ چھِ سٮ۪ٹھاہ تھٔز کٲم۔ گۄڈٕ چھِ یِہوٚے کٲم، اَمی گرِ ہٕنٛز چھِ چلان۔ گۄڈٕنٮ۪تھ گوٚو دیٖن، پتہٕ گوٚو دُنیا۔ آ، گۄڈٕ گوٚو دیٖن، پتہٕ گوٚو دُنیا۔ گۄڈٕ گوٚو دیٖن خٲطرٕ پکُن۔ یہِ چھُ پوٗرٕ J&K یُک اجتماع، اور چھُ 350 علماہن ہُنٛد اکھ یہِ ہسا قٲفلہٕ اکھ پکان، یہِ ہسا یہِ مرکز نظام الدین پٮ۪ٹھ، تہٕ بیٚیہِ چھِ ییٚتہِ پننہِ کشمیٖرٕکۍ تہِ اَسہِ زٕ ڈاے ہتھ علما اور، یِہٕنٛز زیارت کرٕنۍ چھِ واریاہ ٹھیٖک۔ تہٕ فی الحال چھُ گژھُن اَسہِ اتھ اجتماعس منٛز ضروٗری۔ تہٕ اجتماعس منٛز ژٕ بیٚہکھا راتس؟ آ، راتس چھُ ضروٗری بِہُن اجتماعس منٛز۔ کٔژن دۄہن چھِ اجتماع؟ یہِ چھُ ترٛٮ۪ن دۄہن لگاتار، 14، 15 تہٕ 16 چھِ یہِ اجتماع۔ وٕنکیٚنس آیس بہٕ کۄلہِ کُن چکرس یا چرکس، تو آز چھِ یتھ واریاہ آب گوٚمُت کم۔ کینٛہہ دۄہ برونٛہہ اوس یتھ واریاہ آب، آز چھِ یتھ آب گوٚمُت کم۔ یتھ چھِ ونان کٲشِر پٲٹھۍ لار۔ یتھ منٛز چھِ گاڈٕ پھسان، لۄکُٹ گُرُن اکھ چھُ پھسیومُت۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، لۄکُٹ اکھ گُرُن چھُ پھسیومُت۔ یپٲرۍ چھِ یتھ آب وسان، یِم تہِ گاڈٕ آسان، تِم چھِ یتھ منٛز پھسان۔ یتھ چھِ جٲلۍ لٔگِتھ، لارٕ پتہٕ چھِ یتھ ونان کٲشِر پٲٹھۍ۔ تھوڑا آسہِ شور یِوان آبُک۔ او بھائی، او بھائی، یہِ چھُنہٕ لگٲنی، یہِ چھُ آسان پِشول واریاہ، تَوَے چھُنہٕ یہِ اَتھَس منٛز کھسان کینٛہہ۔ یہِ چھُ سیوٚد باسان سٔرَف۔ بہٕ آیس گراؤنڈس کُن چکر کرنہِ، ییٚتہِ سمکھے مےٚ عامر بھائی۔ عامر بھائی، ژٕ کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ بہٕ چھُس وَنان یار، أمِس وَنیٛاو مےٚ سون وَل گَرٕ، أسۍ چٮ۪مو چاے واے، یہِ چھُنہٕ مانٲنی، خبر کیٛاہ۔ وٕچھِو، اگر أمِس میٛٲنۍ دَرٕد آسہِ ہے نا، یہِ گَرِ پٮ۪ٹھ اَنہِ ہے کٮ۪ٹَل سۭتۍ، اَنہِ ہے چاے یوٗرۍ۔ مگر اَسہِ اوس ٹیوٚٹھ، بہٕ کیٛاہ اَنہٕ ہا؟ اَتہِ وٕچھان سٲری۔ ٹیوٚٹھ ہٮ۪کو نا چٮ۪تھ، ٹیوٚٹھِس کیٛاہ چھُ یار؟ اچھا، ییٚلہِ ژٕ سونٛچکھ، یہِ چیناوو نہٕ بہٕ ٹیوٚٹھ کینٛہہ، کم سے کم ژٕ اَنَکھ پَلپی یا بیٚیہِ کینٛہہ کوک وغیرہ اَنَکھ یوٗرۍ اَسہِ یَتھ گرٛاوُنٛڈَس منٛز، یَتَتھ چٮ۪مہو أسۍ آرام سۭتۍ۔ تُہۍ اگر نہٕ، مےٚ چھِنہٕ پونٛسہٕ آز کینٛہہ، بہٕ چھُس کران۔ ژٕ کَر تہٕ عٲش یار۔ یِم چھِ سونٛچان شاید راسِک چھُ بوٚڑ بار نفر، ہا؟ نفر، آ، ماشاء اللہ، خۄدا دِنَے اَمہِ کھۄتہٕ کامیٲبی ژےٚ۔ آمیٖن۔ ژٕ چھُکھ واریاہ کامیاب نفر۔ اَمہِ کھۄتہٕ دِنَے کوٗتاہ خۄدا صٲب۔ کامیاب نفر چھُس بہٕ؟ واریاہ کامیاب نفر چھُکھ ژٕ، اَمہِ کھۄتہٕ دِنَے خۄدا صٲب۔ اچھا۔ ژٕ چٮ۪ناوَتھ بہٕ سورُے کینٛہہ، یہِ ژےٚ خۄش گژھی۔ دُکان چھِ سٲری پَنٕنۍ اَسہِ۔ دُکان چھِ سٲری پَنٕنۍ، ہا؟ بہٕ آیَس راسِک بھایَس نِش، یہِ چھُ مےٚ سۭتۍ راسِک بھاے۔ تو أمِس تہِ چھُ ناو راسِک، مےٚ تہِ چھُ ناو راسِک۔ أمِس تہِ چھِ گَرِ وَنان ٹاٹھۍ یار سۭتۍ گاشا، مےٚ تہِ چھِ گَرِ وَنان ٹاٹھۍ یار سۭتۍ گاشا۔ یِم تہِ چھِ کاسٹ بَٹھ، اَسہِ تہِ چھِ کاسٹ بَٹھ۔ تو سورُے کینٛہہ چھِ سیم۔ راسِک بھاے، اَتھ بارَس منٛز کیٛاہ چھُکھ ژٕ وَنان؟ بہٕ کیٛاہ ہٮ۪کہٕ اَتھ بارَس منٛز ؤنِتھ؟ یہِ چھُ یار نیچرلی، یہِ چھُ نیچرلی، ہا، نیچرلی، اَتھ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ؟ نیچرلی۔ فی الحال چھِ خانٛدرٕچ تیٲری چَلان، تو اَسہِ مۄکلو ساروٮ۪ن ریلیٹِوَن، فرٛٮ۪نٛڈَن وغیرہ دعوت کٔرِتھ۔ أکِس ریلیٹِوَس چھِ روٗزمٕژ دعوت کَرنَے، گَرِکۍ ٲسۍ وٕنِس فون کَران، بہٕ اوسُس راسِک بھایَس نِش۔ یَتھ جایہِ چھِ بہٕ تہٕ راسِک بھاے اکثر یِوان چکرس، یتھ جایہِ چھُ الگے مزٕ یِوان، سکوٗن چھُنہ راسِک بھائی؟ آ، واریاہ زیادٕ۔ تو فی الحال نیرو أسۍ توکُن، تِمن چھِ اَسہِ سال کرُن، یعنی انوایٹ کرُن خانٛدرَس پٮ۪ٹھ یا دعوت ہٮ۪کو ؤنِتھ۔ یہِ تُہۍ ونان ٲسِو، اَسہِ چھِ ونان سال کرُن یا دعوت کرُن۔ یِمن جاین چھُ الگے مزٕ یِوان بیہنس، یپٲرۍ زیادٕ کُلۍ کُجۍ آسان۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، سکوٗن چھُ میلان یِمن جاین۔ بہٕ چھُس اکثر یِوان راسِک بھایَس سۭتۍ، ہُتھ جایہِ چھِ أسۍ بیٚہوان۔ فی الحال نیرو أسۍ ریلیٹِوَن ہُنٛد، تِمَن چھِ اِنوایِٹ کَرُن۔ راسِک بھائی، أسۍ کَپٲرۍ نیرو؟ یَپٲرۍ چھا شارٹ کَٹ؟ أسۍ نیرو شارٹ کَٹ روڈ کِنۍ۔ یَپٲرۍ چھِ گژھان شارٹ کَٹ، أسۍ نیرو یَپٲری۔ آرام سے بھائی، نہ، برٛکھ لٔگی، برٛکھ۔ مگر ساوُتھ کشمیٖرٕکۍ چھِنہٕ وَنان برٛکھ کینٛہہ، یِم چھِ بیٚیہِ کیٛاہ تام وَنان۔ دَب، آ، أڑۍ چھِ وَنان دَب، أڑۍ چھِ وَنان پَتھر پٮ۪کھ۔ أسۍ چھِ وَنان برٛکھ لٔگی۔ دعوت مۄکلو اَسہِ کٔرِتھ۔ تَتہِ ہیٚکہِ نہٕ اَسہِ کیمرہ آن تھٲوِتھ کینٛہہ۔ أسۍ ٲسۍ جوٗس چٮ۪وان، سٲری بیٖٹھۍ أنٛدۍ پٔکۍ یار، بہٕ کیٛاہ شوٗٹ کَرٕ ہا پَتہٕ اَتہِ؟ وٕنکیٚنَس آو ٹایم، یعنی 2:30 بجے رٲژ ہٕنٛز۔ تو آزُک وِلاگ کَرو ییٚتہِ اینڈ۔ مےٚ چھُ اُمید تۄہہِ آسِوٕ آزُک وِلاگ پَسنٛد آمُت۔ اگر پَسنٛد آو، فیس بُک پیج کٔرۍزیو فالو، یوٗٹیوٗب چینل کٔرۍزیو سبسکرایب۔ وۄنۍ دِیِو مےٚ اِجازت، اللہ حافظ۔